เมนูนี้มันตึงตี้สุดแล้วสำหรับหน้านี้นะ หน้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวไฮ่เกี่ยวนาเนาะ แล้วก็บรรยากาศเย็นๆ หนาวๆ แหน้อยนะ ต๊ะ มันตึงคือตี้สุดละ นี่ แล้วก็เมนูนี้ผมจะปามาแป๋งนี่ ไก่ โอ้ บ่ใจ้ไก่เนาะ หนูเนาะ หนูนา หนูปุกเนี่ย หนูนาอบโอ่ง บอกเลยเมนูนี้มันตึงเปิงกับช่วงนี้ขนาดนัก บ้านใดเฮือนใดตี้ได้หนู ซื้อหนูมานี่นะ จัดเมนูนี้ได้เลย ไป แต่ก่อนอื่นเลยนะ เฮาจะไปตำเคี่ยงหมักหนูหื้อกั๋นก่อน เคี่ยงหมักมันก็จะมีจะไคร้ หอมเตียม พริกไทยดำ ก็ว่าพริกไทยขาว แล้วก็ฮากผักป้อม แก่นหอมป้อม ก็ว่าลูกผักชีนั่นนะ เนี่ยตำสูนกั๋นได้เลย เอาง่ายๆ มันก็จะคล้ายๆ กับเฮา ตำสามเกลอ แค่เฮาเพิ่มแก่นหอมป้อมกับจะไคร้เข้าไป อิ่มได้ มันจะได้หอมมาเต้านึ่ง มา กันว่าเคี่ยงว่าอย่างตี้เฮาตำนะ มันเรียกดีแล้ว มันก็กำนี้มาปรุงรสได้เลย ก็จะใส่ผงปรุงรส ชูรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ตั๋วอี้นะ แล้วก็สุดท้ายก็เอาน้ำอุ่นน้ำฮ้อนเหยาะไปแหน้อย แล้วก็ก๋นสูนกั๋นหื้อมันเข้ากั๋นดีๆ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว กำนั้นเฮาจะเอาน้ำหมักนี่นะ ไปหมักกับหนูเนาะ หนูตี้เฮาคั่วไว้ใส่ไว้อะ แล้วก็เฮาจะเอาไปราดจะนี่ได้เลย แล้วก็ใจ๊มือเนาะ ฮุกๆ ถูๆ ไปจะนั่นนะ ส่วนใดมีจิ๊นมีหนังก็เอาทาหื้อมันทั่วๆ ถึงๆ ก็ถ้าว่าคนใดอยากหื้อสีของหนังหนูนะ มันเหลืองๆ เข้มๆ มาหน้อย ก็ใจ๊ขมิ้นเนาะ ขมิ้นตุ๊บ ขมิ้นต๋ำนะ ลงมา ตาก็ได้ ได้เหมือนกั๋น เนี่ย หลังจากนั้นเฮาก็จะถุงซุปแล็บละไว้เนาะ หมักละไว้หื้อกั๋นก่อน ระหว่างนั้นก็ไปดังไฟสุมไฟกั๋นกับนี่เนาะ ปะโต๊ะ ปอควัน ควันจุ้งๆ นะ หัวซาบกับควันไฟ หลังจากตี้เฮาดังไฟดังอย่างเสร็จเรียบร้อย กำนี้เฮาก็จะเอาหนูตี้เฮาหมักละไว้เนี่ยลงมาอบได้เลย ก๋านอบรอบแรกนี่นะ เฮาจะหันตางขี้ปุ๋มตางตับมันออกมาก่อน อันนี้ตี้เฮาจะใจ๊ไฟแฮงปานก๋างครับเนาะ เฮาจะสังเกตได้จะได มันก็ว่าส่วนของตับ ส่วนของขี้ปุ๋มมันน่ะนะ มันสุกดีแล้ว สังเกตผ่อสีตี้ตับเต๊อะ มันตึงจะไหม้ๆ แฮมๆ น่ะ ถือว่าได้ละ หลังจากนั้นเฮาจะปิ้นเอาตางหนังมันอบต่อ ขั้นต๋อนนี้แต๊สามารถใจ๊ไฟแฮงได้เลยครับเนาะ เพราะว่าไฟ แฮงๆ นี่นะ มันจะจ้วยเยียะหื้อหนังหนูของเฮาเนี่ยมันตึงกรอบเหมาะเถาะ เนี่ย ว่าดาๆ มันตึงเหลืองทองเหมาะขนาดเนาะ เต้า ผ่อหั้นกะโมงนั้น ปานหนังหมูกรอบนี่เนาะ ดูปุสูนบุญ กำนั้นคนใดจะกกก็ได้ จะมีดยับตัดจะนี่ก็ได้ ก็ว่าจะกิ๋นจู๊ตั๋วนั่นก็ได้ ได้หมด แต่สำหรับผมแล้วขอตัดขอแยบหื้อหน้อยเต๊อะ น้ำตี้นหลวงแก นี่ ว่าแล้วก็ขอห้าวสักขาเต๊อะ แต่ว่าอยากจะคุยนะ กอฟันแตกเนอะนี่นะ มาเฮากิ๋นหนังหมูหันนี่เนี่ย มันตึงกรอบเหมาะเถาะ ตะ เหมาะแต๊ แต่ถ้าจะหื้อเหมาะเหลือนั้น มันต้องมีนี่หื้อหน้อยเนาะ นี่ๆ ตะ มา สักบกสะเลผม วันนี้ขอนอกใจ๋สีขาวสีใส มาตางสีเหลืองทองหื้อหน้อยก่อน ตะ เหมาะคือ